ཡ་ཇུ་ལེ། ཏེ་ནེ་ཉེ་རང་ངི་ཀ་ཕྱག་ཕུལ་ཆོག་མ་ཆོག་གི་སྐོར་ལ་དྲི་བ་ཞིག་བོར་ར་ཟ། ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ལྡན་པ་རང་ད་རང་རང་སེམས་ནང་དོགས་པ་རྣམ་རྟོག་ཅི་ཞིག་ཡོད་ན་ཡང་དྲིས་ཏང་ཅེས་པོ་མ་ཁག་ཅན་ཨིན་ནོག། ཅི་ཞུ་ན་ཡང་སྤེ་ར་མ་ནེ་མང་པོ་ཞིག་ད་ཤད་ཁན་ནི་ཆ་ནེ་སྣང་མེད་ཅིག་ཙོགས་ཤིག་སོང་སྟེ་ད་ཡུ་ད་ལ་མོ་ནོག་ཨི་ཟུག་ཞིག་ཨིན་ནོག་ཨ་ཟུག་ཞིག་ཨིན་ནོག་ཡུ་ད་ཤད་ནང་མ་ཤད་ནང་འགྲིག་མི་འགྲིག་ཏེ་ཟུག་སམ་སྟེ་ཡང་ཁོ་རང་ལུས་ཆ་ཁན་མ་ནེ་མང་པོ་ཨིན་ནོག། བར་བར་ལ་ཏུས་སེ་ཡང་ད་ཏུས་མ་ནེ་མང་པོ་ཞིག་ཨི་ཟུག་ཆ་མ་ཅུག་པ་ད་ཡང་མདོར་བསྡུས་ཤིག་ཉུང་ཉུང་ཅིག་སེ་ཤད་ཨིན་སམ་སྟེ་ཡང་བར་བར་ལ་མ་ནེ་མང་པོ་ཞིག་ཞུ་ཅེས་ཡང་ཡུ་ཡང་ཞིག་སྤེ་ར་ཞིག་ལུས་ཏེ་རག་སམ་སམ་ཞིག་སྟིང་པོ་ནེ་ཡོང་བ་རག་ཏན་ཏན་རང་། ཏེ་ཉེ་རང་ཁ་ཏང་ཁ་ཏང་ཡང་དྲི་བ་བོ་ཨིན་ན་བོར་ར་ཟ་ཅེས་པོ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུ་ཅེས་ཨིན། སྤེ་ར་ཅིག་ནེ། གཉིས་ནེ་ད་ལྡན་པ་རང་དྲི་བ་ཀ་ཟུག་ཞིག་དྲིས་ནང་མི་མང་པོ་ཞིག་ག་ཏན་ཏན་ཕན་ཏེ་ནོག། ངའི་སམ་མད་ཅི་ཞུ་ན་ངའི་ཨི་ཟུག་སམ་མད་ཀི་དྲི་བ་ཞིག་བོར་ར་ན་ཉམ་པོ་ལན་ཅིག་ལེབ་ན་ཁ་ཏང་བོ་ལེབ་ཅེས་ཆ་ནང་མ་ཆ་ནང་ དྲི་བ་ཞིག་དྲིས་ཟ་ད་ན་ཉམ་པོ་ཏེ་དྲི་བ་བོ་མི་ཚང་མས་དྲི་བ་བོ་ཉན་པ་སང་མི་ཚང་མས་ན་ཏེ་བོ་ནང་འབྲེལ་ཏེ་རང་རང་སམ་པ་ཏང་ཅེས་ཞིག་ཏན་ཏན་ཆ་ནོག་ལེ། དུག་ག། ཏེ་དྲི་བ་བོ་དྲི་ཅེས་པོ་ཁོ་རང་དགེ་བའི་ལས་ཤིག་ཏན་ཏན་དུག། ཆོས་དང་འབྲེལ་ཏེ་དྲི་བ་དྲི་ཅེས་པོ་ཁོ་རང་དགེ་བ་ཨིན་ནོག་ལེ། ཅི་ཞུ་ན་ཉེ་རང་ཕྱག་གི་སྐོར་ལ་དྲི་བ་དྲིས་པ་ནང་ཕྱག་ནང་འབྲེལ་ཏེ་ཨིན་ན་ད་མི་སྟོང་གསུམ་བཞི་ལྔ་ཙམ་ཡོད་ནའང་ཨི་ཚང་མས་ཉེ་རང་དྲི་བ་ཉན་ཁན་བོ་ཚང་མས་ཨི་ཕྱག་ནང་འབྲེལ་ཏེ་ཐུགས་བསམ་ཞིག་ཏན་ཏན་སལ་ཏེ་ཡོད་ཀྱག་ལེ། དུག་ག། ཕྱག་ནང་འབྲེལ་ཏེ་ཐུགས་བསམ་ཞིག་སམ་པ་ཞིག་མེད་ཁ་མེད་ཏང་སྟེ་ཡོད་ཀྱག་ལེ། ད་མ་ནེ་མི་ནིཊ་ 3-4 ཙམ་ཏང་སྟེ་ཡོད་ན། སྐྱོད་པ་སང་ད་ཏེ་མི་ 1000 ཕ་ལམ་ཞིག་ག་ཕྱག་ནང་འབྲེལ་ཏེ་སམ་པ་ཞིག་ཏང་ཅུག་ཅེས་པོ་ཉེ་རང་དྲི་བ་བོ་ཞིག་སེ་ཏང་ཅུག་སོང་། སྐྱོད་པ་སང་ཉེ་རང་དྲི་བ་བོའི་ད་ལན་བོ་ཨན་སར་བོ་ཁ་ཏང་ཡ་ཐོབ་ནང་ཀུ་ལེ་དྲི་བ་ཀ་ཟུག་ཞིག་ཡ་ཐོབ་ནང་ཉེ་རང་དྲི་བ་དྲི་ཅེས་པོ་ཁོ་རང་ངའི་ལྟ་ཚུལ་ལ་དགེ་བ་མ་ནེ་ཆེན་མོ་ཞིག་དུག་སམ་མ་རག། ཆོས་དང་འབྲེལ་ཏེ་དྲི་བ་དྲི་ཁན་ཚང་མ་ལ་ཡང་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཞུ་ཨིན། ཏེ་ཉེ་རང་དྲི་བ་བོ་ཕྱག་ཕུལ་ཆོག་མ་ཆོག་སྐོར་ལ་འདྲ། ཕྱག་ཕུལ་ཅེས་ལ་ད་ཕྱག་ཕུལ་ཅེས་པོ་ཨི་ཟུག་ནོག་པ་ཡ་ལུས་ཀྱི་གུས་པ་ཅོ་ཅེས་པོ་ནོག་པ། སྤེར་ན་ང་ཏང་ཕ་མ་གུས་པ་ཅོ་ནོག་ཧ་ལ། ཕ་མ་གུས་པ་ཅོ་ལ་ཡང་ལུང་ནང་ཏེ་ཟུག་ཅང་གོས་ས་མ་ནོག་ལེ། རང་རང་ཕ་མ་གུས་པ་ཅོ་ཅེས། རང་རང་དགེ་རྒན་ལ་གུས་པ་ཅོ་ཅེས། ང་ཏང་སངས་རྒྱས་ལ་ཕྱག་ཕུལ་ཅེས་སི་སངས་རྒྱས་པོ་ང་ཏང་ཚང་མའི་དགེ་རྒན་ཨིན་ནོག་པ། རང་དགེ་རྒན་ལ་གུས་པ་ཅོ་ལ་ཡང་ཞན་མི་ཀ་ནེ་ལུང་ནང་ཏེ་ཟུག་ཅང་ནེན་གོ་ཤེས་མེད་ཀྱག་ལེ། སྤེ་ར་ཅིག་ཏེ་བོ་སོང་ལེ། ཡང་ཆོག་ཏེ་ནེ་ཡང་ཏེ་གུས་པ་བོ་ཧ་ལས་པའི་ང་ཏང་ཕ་མ་གུས་པ་ཅོ་ཁན་བོའང་ཕ་མ་ཕྱག་ཕུལ་ཏེ་ཨིན་ནོག་ལེ། དུག་ག། ང་ཏང་ཕྱག་ཕུལ་ཅེས་ལ་མེད་ཁ་མེད་སངས་རྒྱས་ཆོས་དགེ་འདུན་གོས་ས་མ་ནོག་ལེ། ཕྱག་ཕུལ་ཅེས་པོ་རང་རང་ཕ་མའང་ཕྱག་ཕུལ་ནའང་འགྲིག་ག་ནོག་སྐྱོད་ད་ལེ། ཕྱག་ཕུལ་ཟེར་ན་ང་ཏང་ཕྱག་འཚལ་བ་ཟེར་དུག་ག་ལ། ཕྱག་འཚལ་བ་ཟེར་ན་ཕྱག་ཟེར་ཁན་བོ་ཉེ་རང་ཕྱག་ག་རྣམས་སུ་ཡོད་ཁན་ནི་ཡོན་ཏན་བོ་ཞུས་ཏེ་ནོག། འཚལ་ཟེར་ཁན་བོ་ང་ཐོབ་ཅེས་སི་འདོད་པ་རག་ཞུས་ཏེ་ནོག། ཏེ་ནེ་དགེ་རྒན་ཡང་ན་བླ་མ་ཡང་ན་ཅི་ཅིག་ཅིག་ག་ང་ཏང་ཕྱག་ཕུལ་ན་གུས་པ་ཅོ་ན་ཉམ་པོ་ཏེ་ཉེ་རང་ཡོན་ཏན་མང་པོ་དུག་ཆེན་མོ་དུག་ཉེ་རང་ཡོད་ཁན་ནི་ཡོན་ཏན་བོ་ང་ཐོབ་ཅེས་རག་ཟེར་དུག། ད་ང་རང་རང་ང་རྒྱལ་བཅགས་ཏེ་ནོག་ལེ་དུག་ག། ད་ཏེ་བོ་ང་ཏང་གོས་ས་མ་ནོག། ད་སྐྱབས་སུ་མཆི་ཟེར་ལ་ཉེ་རང་སྐྱབས་བཅོལ་ལ་ཟེར་ཏེ་ནོག། ད་ཏེ་བོ་ང་ཏང་ཡང་སངས་རྒྱས་ཆོས་དགེ་འདུན་དཀོན་མཆོག་ག་མ་ནེ་ཡང་ཞན་མ་སྐྱབས་བཅོལ་ཅེས་མེད་ཀྱག་ལེ། སོང་ང་། དཀོན་མཆོག་གསུམ་མ་མ་ནེ་སྐྱབས་བཅོལ་ཅེས་པོ་མེད་ཀྱག། ཕྱག་ཕུལ་ཅེས་པོ་ཡོད་ཀྱག་ལེ། ད་ཏེ་བོ་ཡང་འཕྲོས་ཏེ་སྤེ་ར་ཐེ་བ་སོང་། གང་ལྟར་རྡོག་རྡོག་ཤད་ན་ཅི་ཞུས་ཏེ་ཞུ་ན་ཕྱག་ཕུལ་ཅེས་ལ་ཨི་ཟུག་ཅང་གོས་ས་མ་ནོག། ཏེ་ན་ཡང་ཕ་མ་གུན་ནེ་ཡང་ཨི་ཟུག་ཞིག་ཡང་ཨ་བི་ལེ་མེ་མེ་ལེ་ནང་ཡོད་ན་ཕྱག་ཕུལ་ཟ་ནེ་ཨི་ཟུག་ཞིག་སམ་པ་སལ། ཨ་བི་ལེ་ཨི་ཟུག་ཞིག་སལ། སངས་རྒྱས་སི་ཀི་ཏབ་བི་ནང་ནེ་ཨི་ཟུག་ཞིག་གསུངས་སེ་དུག། ང་ཏང་ཕྱག་ཕུལ་ཟ་ནེ་པེ་ལུས་བརྒྱ་སྟོང་ང་སྤྲུལ་ཏེ་སངས་རྒྱས་སང་བརྒྱ་སྟོང་འབུམ་ཁྲི་གྲངས་མེད་ཡོད་སམ་སེ་ཏེ་ནེ་ཕྱག་ཕུལ་ན་ང་ཏང་ཕྱག་གི་དགེ་བ་བོའང་བརྒྱ་འབུམ་སྟོང་ཏེ་ཟུག་ཆ་ནོག་ཟེར་ཏེ་ང་ཏང་ཆོས་སི་ནང་ནེ་གསུངས་སེ་དུག། དུག་ག། ད་སང་ད་བཟང་སྤྱོད་སྨོན་ལམ་ཞུ་ཁན་བོ་སངས་རྒྱས་སི་གསུང་ཨིན་ནོག། ད་སངས་རྒྱས་སི་གསུང་ཁོ་རང་ན་ཏེ་ཟུག་དུག་མ་ནེ་ཟུག་ཟེར་ཏེ་རང་རང་ཕྲུ་གུ་གུན་ནང་ལབ་པ་མཛད། རང་རང་མིང་སྲིང་མཛའ་བོ་ཕྱག་ལས་ཉམ་པོ་མཛད་ཁན་ཨིན་འགྲོ། ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ད་རང་རང་ཨ་བི་ལེ་མེ་མེ་ལེ་ནང་ཡོད་ཁན་ཅིག་ཨིན་འགྲོ། ད་སྡིག་པ་རིག་ཨ་བི་ལེ་མེ་མེ་གུན་ནེ་སྔན་མ་ཨིན་ན་ད་ཆོས་དང་ཏེ་ཟུག་ན་སློབ་སྦྱོང་ཅོ་ཅེས་སི་གོ་སྐབས་མ་ཐོབ་ཁན་ཅིག་ཨིན་ན་ད་ཏེ་ཨི་ཟུག་ཞིག་ཟེར་ཏེ་སྡིག་པ་རིག་ཁོང་ནེ་ཕྱག་ཅིག་ཅིག་ཕུལ་ནང་དགེ་བ་ཧ་ལས་པ་མང་པོ་བསགས་ཅེས་ཨིན་ནོག། སྐྱོད་པ་སང་ཏེ་ཟུག་ཞིག་གི་ཕི་ཡ་ཨིན་ད་ཨིན། རྒྱུ་ཞིག་ཚང་མ་ལ་ཞུ་བ་ཨིན། རང་རང་ནང་མི་གུན་ན་ཡུ་ཤ་ད་མཛད་དུག་ག། དེ་ནི་ཁ་ཡི་བདེན་པ་ཡིན་ནའི་མན་ནའི་བསམ་ན་ཡིན་ནའི་ཝོ་ཡིས་མེ་སེཇ་འདུག། དག་ས་ཡུ་ཊུབ་བི་ཀ་ཨི་ཟུག་ཝོ་ཡིས་མེ་སེཇ་གསལ་པོ་འདུག། ང་ཏང་ཆོས་ནི་ང་ཏང་མཐོང་རྒྱུ་ཡོད་མཁན་ནི་ནོག། བཟང་སྤྱོད་སྨོན་ལམ་ཡིན་ནོག། དེ་བཟང་སྤྱོད་སྨོན་ལམ་པོ་མ་ནི་ཚང་མས་སུ་ཞིག་ཅི་ཞིག་མ་ནི་ཀ་ཞིག་ཟུག་ཞིག་ཅི་དོང་ཞིག་གྲོངས་ཏེ་ཡོད་ན་མ་ནི་དོན་ཚང་མ་ལ་དོན་མཁན་ནི་ང་ཏང་ཨི་ཆོས་པོ་ནོག་ལེ། ང་ཏང་ཨི་སངས་རྒྱས་རང་ངི་གསུངས་མཁན་ནི་ཆོས། སངས་རྒྱས་རང་ངི་གསུངས་ཡིན་ནོག་ལེ། འོ་སངས་རྒྱས་རང་ངི་གསུངས་ཏེ་འདུག་ག། འོ་ད་དེ་ཕྱག་ཕུལ་ཟ་ནེ་ཨི་ཟུག་བསམ་པ་བཏང་དགོས་སོ་ནོག། མཆོད་པ་ཕུལ་ཟ་ནེ་ཨི་ཟུག་བསམ་པ་བཏང་དགོས་སོ་ནོག་ཟེར་ཏེ། དེ་སུ་ཙམ་ཐུག་ཐུབ་པ་ཤ་ད་ཟ་ད་ཞུ་ཅེས་ཡིན། སྤེ་ར་ཅིག། གཉིས་ནི་ཡིན་ཡང་དང་ཡང་དང་ནི་པར་པ་ལ་དྲི་བ་མ་ནི་མང་པོ་ཞིག་སླེབས་འདུག། དྲི་བ་ཡོང་མཁན་ཚང་མ་རྗེས་སུ་ཡི་རང་སྙིང་ཁོང་རུས་པའི་གཏིང་ནས་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུ་ཅེས་ཡིན། ད་ཉེ་རང་དྲི་བ་འོ་བཞག་སྟེ་དྲི་བ་ཀ་ཟུག་ཞིག་ཆོག་ག་དྲིས་ཡོད་ནང་ཨི་སྟོང་བཞི་ལྔ་དྲུག་ཙམ་ཞིག་ཡོད་ནང་ཨི་ཚོགས་པ་བས་ནང་ཚང་མས་ནི། དེ་དྲི་བ་འོ་ནང་འབྲེལ་ཏེ་ཕྱག་ག་སྐོར་ལ་ཡིན་ན་ཕྱག་ག་སྐོར་ལ་སྐར་མ་ 1-2 ཤིག་ཚང་མས་ཐུགས་བསམ་སལ་ཏེ་ཡོད་ཀྱག། དེ་ཉེ་རང་དགེ་བ་བསྟན་པ་ཁོ་རང་བསྟན་ན་དགེ་བ་ཆེན་མོ་ནོག་བསམ་མ་རག། དེ་ནི་ཡང་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་ཨི་ཀ་ནས་གསུང་ལན་ས་ཀ་ནས་ཡང་པར་པ་ལ་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་འགྲོ་ཆོས་མཛད་དེ་འགྲོ་རིན་པོ་ཆེ་གི་འགྲོ་ད་སུ་ཞིག་མ་ནས་ཡང་དེ་ཟུག་པར་པ་ལ་ཨི་ཟུག་ཤོད་མཁན་ཚང་མ་ལ་རྗེས་སུ་ཡི་རང་ཞུ། དེ་ནས་ད་ཡང་ད་དུས་ཐོབ་ཟ་ནས་ཡང་ཁ་ཏང་ཁ་ཏང་ཡང་སུ་ཡང་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་སུ་ཡང་གསུང་ལན་སྐྱོན་མཁན་ཅིག་མི་རག་ཧ་ལ་བསམ་སྟེ་ནས་ལོ་མ་ནས་ཕ་མ་མ་མཛད། ཉེ་རང་དྲི་ཅེས་པོ་ཁོ་རང་ཧ་ལས་པ་བསོད་ནམས་ཆེན་མོ་བསགས་ཅེས་ཡང་ཡིན་ནོག་ལ་ཕན་ཐོགས་ཆེན་མོ་ཡང་ཏན་ཏན་ཡིན་ནོག། དེ་དུས་ཐོབ་ཡིན་ཐོབ་ཡིན་ནང་དེ་སྐོར་ལ་ཡང་བསམ་ཚུལ་ཅིག་བོར་ཡིན། ཁ་ཏང་ཁ་ཏང་བསམ་ཚུལ་བོར་ཅེས་མ་ཆ་ན་ཡང་ཁ་ཏང་ཁ་ཏང་ཆོས་ཟེར་ན་ཨི་ཟུག་ཞིག་འདུག་ཨ་ཟུག་ཞིག་འདུག་ཟེར་ཏེ་ཡང་ཨི་ཟུག་ཤད་ཅེས་མ་ཆ་ན། དེའང་ཡང་རིང་བསམ་མ་ཟད་ཁ་ཏང་བོ་མ་ཆ་ན་དགོངས་པ་སལ་ཟེར་ཏེ། འོ་ཚང་མ་ལ་འོ་དོ་ཞུ་ཅེས་ཡིན། ཚང་མ་ལ་ཇུ་ལེ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་བཀའ་དྲིན་ཆེ།